नेवाः देय् दबू येँ जिल्ला समितिया प्यकःगु तःमुँज्या जूगु दु। येँया उत्तर लागाया भुइजःसिइ तःमुँज्या जूगु खः। धनबहादुर महर्जनया सभानायःसुइ जूगु ज्याझ्वलय् मू पाहां नेवाः देय् दबूया अध्यक्ष पवित्र बज्राचार्य, बुढानीलकण्ठ नगरपालिकाया मेयर मिठाराम अधिकारी, चन्द्रागिरी नगरपालिकाया मेयर घनश्याम गिरी, देय् दबूया संस्थापक दुजः मल्ल के सुन्दर व नरेश कुमार ताम्राकारं तःमुँज्याया लसताय् भिन्तुना देछासें थःगु नुगः खँ तयादीगु खः। गुलि गुलि ज्या यानावन, उलि उलि हे अन चाहिँ न्हूगु न्हूगु समस्यात नं वइगु जुयाच्वन, न्हूगु न्हूगु यायेमाःगु ज्याखँत नं वइगु जुयाच्वन। वकथं हे झी न्ह्यावनीबलय् छु छु पंगःत दु, व फुक्क पंगः चीकाः झी वनाच्वनेमाः थें जिं ताः। थन ततःया खँ न्ह्यब्वये धुंकल। बागमती प्रदेश सरकारं झीत नेपाल भाषायात नं सरकारी कामकाजय् छ्यलेकथं झीत अधिकार बिल। व अधिकार ला इमिसं बिल, व अधिकार छ्यलीपिं सु ले धायेबलय् झी थन स्वनिगलय् च्वंपिं झी बागमती प्रदेश दुनेया झी नेवाःतय्‌सं खः नि सा। तर व खँय् झीसं उलि च्यूताः काये मफयाच्वंगु झीसं खनाच्वनागु दु। छखे बागमती प्रदेश सरकारय् दुने च्वंपिं चाहिँ घोषणा याये धुंकाः नं व अधिकार बी म्वाःसा ज्यू थें इमिसं ताय्‌काच्वंगु दुसा मेखे झी थः हे बिचय् नं उदासीनता झीसं खनाच्वनागु दु। अय्‌जूगु कारणं यानाः थ्व ज्याय् नं नेवाः देय् दबू येँ जिल्ला कमिटिं विशेष ध्यान बियाः न्ह्यावनी धकाः जिं चाहिँ आशा यानाच्वनागु दु। यो संस्कृति जोगाउने भनेको तपाईँ नै हो। त्यसले गर्दाखेरि पनि यो चौथो जिल्ला अधिवेशनबाट पाँचौँ जिल्ला अधिवेशन सुरु हुँदैछ। म तपाईँहरूसँग के आग्रह गर्न चाहेँ भन्दाखेरि जुन अधिवेशनमा बस्ने व्यक्तित्वहरू म मेरो संस्कृति जोगाउनका लागि र मेरो भाषाका लागि म केही गर्छु भन्ने विषय त्यस्ता व्यक्तित्वहरू मात्र यो अधिवेशनमा बसिदिनुस् भनेर मैले यहाँहरूसँग आग्रह पनि गरेँ। किन भनेर भन्दाखेरि अधिवेशन आउँछ, सबैलाई पदमा बस्न रहर हुन्छ, तर अधिवेशनको तीनटा बैठक पछाडि कोरमै पुग्दैन। झीगु संस्कृति, झीगु तजिलजि, नखःचखः, झीगु बाजागाजा, झीगु भाय्, फुक्क झीगु चाहिँ एकदम अद्भुत रूप छ। उकी चाहिँ फुक्क झीगु संस्कार संस्कृतिं, झीगु फुक्क परिवार, झीगु संस्कार, झीगु चाहिँ समुदाय समूह फुक्क छप्पँ जुइगु छगू मौलिक संस्कृतिं रूप छ। हरेक चाडपर्व, तजिलजि, नखःचखलय् फुक्क दाजुकिजा तताकेहेँपिं जक मखु कि, झीगु समुदाय समूह, त्वालय् त्वालय् च्वंपिं जक मखु, थीथी थासय् नं फुक्क छप्पँ जुयाः नापं तुं छगू संस्कार मानय् याइगु छगू संस्कृति नं दुगु कि थ्व एकदम महत्त्वपूर्ण नेवाः संस्कृति दु। उकिया लागि ला खः ला, मछिन्द्रनाथ जात्रा जुइमा, इन्द्रजात्रा जुल, अथवा भक्तपुरय् बिस्केट जात्रा जुल, थ्व फुक्क व छगू त्वालय् जक मखु कि फुक्क येँपाखें जक मखु कि झी स्वनिगःपाखें फुक्क छप्पँ जुयाः चाहिँ मानय् याइगु झीगु पर्व संस्कृति नं, झीगु संस्कृति नं एकताबद्ध रूपं झीगु न्हापांनिसें चले जुइगु संस्कार खः, संस्कृति खः। झीसं यक्व हे अभ्यास यानाः थ्व देय् दबूयात संघीय संरचना मखु, आः एकात्मक युनिटरी अर्गनाइजेसन कथं झीसं यंकेमाः। आः देय् दबू खलः खलः पुचः पुचःया संगठन मखु, देय् दबूया वडा समिति, नगर समिति, जिल्ला समिति, प्रदेश समिति, व कथं चाहिँ झी आः थःगु हे संगठन दय्काः देय् न्यंक झी संगठन विस्तार यायेमाः धकाः झीसं धरानया अधिवेशनया लिपा एकात्मक नेवाः देय् दबू धकाः चाहिँ दय्काः वया कथं थौं पूर्वाञ्चलया चाहिँ हुंकन चाहिँ मतलब ताप्लेजुङनिसें कयाः वा चाहिँ भद्रपुरंनिसें कयाः पश्चिमया कञ्चनपुर तक स्वया धकाः धाःसा जिल्ला जिल्ला, वडा वडा, नगर नगरय् न्हय्गू हे प्रदेशय् आः नेवाः देय् दबूया थःगु हे संगठन दत। विशेष यानाः आः पालिका समितितय्सं छु ज्या यायेमाःगु धाःसा अन दुगु गुलि नं खलः पुचः गुलि नं दुगु संघ संस्था गुथि दक्वसित चिं कःघानाः आः पालिकाभरिपिं चिं झी नेवाःत छप्पँ यायेगु जिम्मेवारी आः न्हापा चिं झीसं जिल्लायात ह्वयातयागु, जिल्लां नं व तक यायेतयागु अवस्था मरु। काठमाडौं 11 वटा चिं नगरपालिका, उकी चिं हजार हजार चिं मयाक चिं खलः पुचः दु। आः चिं अन दुगु चिं संगठनतय्त संगठित यायेगु, वय्कःपिन्त चिं हयेगु चिं जिम्मेवारी गथे चिं थन न्हाचः चिं स्वागत भाषण यायेगु पासां धाल थन गुलि नं गुथित दु न्यागू गुथितय्त चिं थ्व बुढानीलकण्ठ भुइजःसि चिं नेवाः खलः, मंकाः खलः धया धया उकी नं चिं रूपान्तर यानाः चिं नेवाः देय् दबू धया दय्कल। अथें तुं आः नेवाः देय् दबूया नगरपालिका समितितय्सं चिं विशेष यानाः अन दुपिं दक्व खलःतय्त मुंकीगु त्वालय् त्वालय् थःगु संगठन नं दय्कीगु। दक्व नेवाःतय्त नेवाः देय् दबूया चिं दुजः पौ झी नेवाः ल्हातय् थ्यंकी। थुकिया पवित्र उद्देश्य चिं थुकी थ्व नेवाःतय् अधिकारया निंतिं, नेवाःतय् पहिचान संरक्षणया निंतिं थ्व नेवाः देय् दबू न्ह्यावनी चिज खः। नेवाः मेउ जा झीउ सांस्कृतिक यायु निंतिं झीउ यक्व गुथित दु, मेउ चाहिँ साहित्य यायु गुथित दु, मेउ यक्व दु। तर मुख्य चाहिँ पहिचान आंग चाहिँ ल्यंकी लागि चाहिँ व एडभोकेसी यायु संगठन धइति नेवाः देय् दबू। प्यकःगु तःमुँज्यापाखें धनबहादुर महर्जनया नेतृत्वय् 29 म्हेसिगु कार्यसमिति सर्वसहमतिं ल्यःगु दु। तःमुँज्या जुइ न्ह्यः भुइजःसि लागाय् सांस्कृतिक परिक्रमा नं जूगु खः।